Camila! Camila! Juan? Cómo podiés? Y con a mía amiga María? Aspera! Juan? Sí, nina. Ye que yo yera en l'armario. Agora yes difuera de l'armario? Sí. Tota tu. Alavez, quí ye? Oh, ye o mío chirmán chimeluco Rodrigo. Soi yo, Rodrigo. Soi estau asperando este momento mientres muito tiempo. Podrías? Juan! No! Qué? No, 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 no. Qué pasó? Loleta, sabes o que le pasó a o televisor? Ai, nina, yo no toqué o control remoto. Soi aquí con as trunfas. Uns momentos dimpués. Bella! Por qué no levas a la tuya chirmana a bailar con tu? Ella no quiere bailar. Por qué no te limitas a la tuya propia telenovela? Juan, no, no. Ah, Loleta! No tos salticamez! No tos salticamez! No me faigaz emplegar os maripís. Torna-lo! No! Ah, Loleta! Bella! Mocetas, m'has fita, millor as fita. Bella, posa-te. Quiers que emplegue os míos maripís? Asinas voi a morir. No voi a estar, pero choven y polida. Carla, o control remoto. Da-me-lo. Soi charrando, Carla. Gracias. A mía princesa, a mía nina, o mío lamín. Has d'aprender a principiar a vivir a tuya vida. Sé que preferirías estar en casa, pero a vida no va a trucar a la tuya puerta. Has d'ir a trobar-la. A Lola tamién le fan goyo as novelas. No tiens de yo y no te'n faigas. Bella, deixa d'estar tan rara. Pero entiendo si no quiers, pues queda-te con yo ista nueit. Podemos veyer unatra cinta ista nueit. Ixo te fería feliz? Lo siento, me'n voi agora mesmo. Pasaz-lo bien. Bella, fes a favor, cudia-te y posa-te un chambergo. Chelando agora. Ixa moceta, ixa chirmana tuya. Qué imos a veyer, nina? Uns momentos dimpués. Hey! Hey! Habana, oh, na, na. Oh, mi corazón bien, Habana, oh, na, na. Me llevo este día Atlanta, na, na, na. Pero corazón bien, Habana. Pero vai con esas parcas. Vino buscar mi estilo, sabie. Me dixo, son tantas es que me teñe. No puedo soltarte, no sigues tan cruel. Mi papá me diz que malo ye él. Que más puede fer? Uh, lo sabe en un segundo, él cambiaría mi mundo. Me llevo este día Atlanta, na, na, na. Pero mi corazón bien, Habana. Oh, mi corazón bien, Habana. Yo yera ali cuando yo cartel. Yera el que se abrazó por desaca. Se metió entre balón en carreras. Esta es la parte que papá contó. Mi fashion sentir. Uh, lo sabe en un segundo. La mapa cuando dixi. Se me pasa entero. Uh, yo había de decirle, eh, de Omar. Ixo ye? Asinas rematas? Nina, si no te fa goyo a mía historia, escribe a tuya propia historia. Mi fa yo sentir